Amun pilo la. Bidora aso aso po aso pida. Lo bang pina. Kini kichu besi kilo bang pota. Ini tu ciri lo. Pata lagi ke kali ke lagi lo, hem mentan lo. Hangkari ni solo. Namu macam tu tadi. Rasa kimu dah tolong. আৰু এতিয়া ফটোটো দেখা পাইছে, বস্তুটো দেখা পাইছে, এইটো যেনিবা কোনো নাখায় আৰু দেই, নহ'লে এইটো বেয়া বস্তু হৈ আছে। খাব নালাগে আৰু, নোখোৱাই ভাল। Amun pilo la. Bidora aso aso po aso pida. Chodet pen aphi koman, kosoar ni lo ako nang. Keso baphrang ke la osomar mukha si keso baphrang he. Hukurbar ni kichoma. Hukurbar ano be hi chomati. Ano. Ke Honibar ani bage. Apok charkum angkul de. Apok charkum angkul lo neli lo de la ta betha. Apok lo charkum. Oh, charkum ni pina la o la anak polo neli khuri selan hete mati. Ada bangko ma? Ada ko he. Aning bang ring apor he. So ba apok charkum angkul lo. Neli bang kul lo. Nang tu me apok charkum angkul lo tangte. Kene limu choi de no, limu cho no. Ente nang ning bang thap ko meme ahok ahok. Neli limu pacholo he. Aning bang reng ti er lo. De. Neli la nalong ke na thaya dia. Aduar abeg lo. He non hospital ke do tu na su ke ba ning lo. Ari kangsam lang chingdam iklo. Anke bahero damlo ta ho. Anke tik aroi jera phang arum si ekdom akimu mukhai te pa er chak ta ho. Parlok pra le he. Mane amatsi lo. Ason ne kason ne chinidundedetlo. Alup, alup tang padora ne kapine amatsi. Ho ma chovan ikdetlo. Chovan nurok rok lo he amatsi. Lapu chebak krai lo chatini ason he. Bak krai le than than anke muplong ason, ason si chomis iksen lo. Amat cho ikdetlo. Hukurbar ani cho iklo. Anke Honibar ani abangke aning apok sai dek lo ti. Neli ta chodunlo. Neli ta chodunlo seta mini neli abangke thangthedetlo. Ta kecho kechodunlo neli abangke asa o chodun choman ni angnim hek ong chonang ne lake ho puma chodundedetlo. Ke hala to an abangke neli dungke hapna hicho mati ho. Yang phoro na gorom lo puma si he. Anke pu phakhor abangke hicho abangke neli ta la-an sikiar dundedetlo. Chinidundedetlo neli ta. Akimu ke hala la hala salang rat abangke ho. Arlok na pe ni. La neli so po dakvam abang lo. Vaisong pa ba abang lo non lo ye hospital pon ikbom he. La abang lo. Atu sige van lo. Chori silang ching lama. Theklong lok ama chovan det ho. La na lo. Sa. Neli ke lam thita. Non ke dam ik lam lok man tin te. Non ke so abangke, non ke so abangke gong ta ke ne lo, ke ne ke malong lo, talong lo, ke ne ki lo abang thom non dam ik ju lo mati. Arta mane neli ke chinine o Korjang side lo, Korjang Risomar side nangli to phar phar lo Risomar lo. Neli arta mane hala so han mena me ha thek ado so tu ta di bede mati hem si lason pakhalolon mati. Neli Somar lo. Angko non la akleng abang, so men akleng iklo lahenlo. Anke la sadunlo la, Vaisong abangke, sarlo abang adakvam iklo. Ko la sadun iklo arlo susu ik ke. Angko non la, Durga abangke, ko la sadun iklo. Arloso pinso paju ikjai. Pinso abang phli, arloso abang phli. Ante nangli tina kevan hoto nangli langdun mati. Langdun iklo de, neli to ba chori si langdunlo mane, nelitum pulo hala kesar abang ta pu iklo. Laso akimu ke itum ke kai din chu chepena ho, chonang nelo. Var chok si keme pu iklo he. Mane ne mumpi abang komentu tong ne, neli keng keso a. Ajang thu ke chen male sa jang thu enam ikdan ma abang bahajik selo. Ama nelitum phana hor krai lo. La na lo san neli ke. So ne ben on ke hospital pon ikdet ta ho kosong kosong de neli chinine. Ante nangli non ke nang non ke Ehe, avesa. Non nanglitum bateng son nelitum. Piso bini na ta ave thang ta avesa. Pini dak nelitum Klengbi arong along ason kepho mate non media korte atum sitame vanglo si si ason chorolo. Atheke lason lo, ansi ko Hukurbar ajo. Ba bangso bang chethan kimu ko, laso kimu kecho pen amatsi la Hukurbar ani. Anke Honibar adap anta thangthe. Ke Honibar ani anta kam ta chodun la. Ajar kam ta choklem la, ari kangsam la 2 baji apor abangke, anke ai thek dolo, aning apok vanglo. Ke lapen sengko nelitum Simon Hospital ponlo. Anke pon pensi asapso komuchot ason chetheklong si angko van thudetlo. Ko van pen puthot a Deobar arni abangke angko sonthak aning apoklo. Aning apok pen angko nelitum ponlo, oh, thangthe chokji pu amatsi angko nelitum chevan thudetlo. Ke Hombar ni an abangke hala pinso so inut, malong pu. La 10 bosor lo, la bangso oso abang chevai juilo. Lapen nelitum direct angko Nagaon Medical College along cheponlo, chepon pen saline biji chepilo, anke la blood test nangji pu, blood ta test lo, ke ladak ta angko result longthulo je, dak ke un-e pu ajatlo. Amatsi un-e pu amatsi anke ahem, ap family atum ta anke sonlo je. Moi, Nagaon Medical College cheponlo, chepon pen ansi anke adak blood test korilo, kori pen anke alangtum ha ari kangsam 4 baji apor ansi nelitum aphan angko a-report nangpi je dak un-elo pu abirta abang. Ke lapen ke nelitum ta anke tangka maha kave kedorde amatsi anke hem pen chingvai ajat lo, o, thangthe jibo hem van de noi pu laso vanbom ahut anke inut la Sarlongpo abang anke chevoidun thekjoilo. Laso logot anke pini pedap lo lake, pedap 8 baji apor lo, ke lata inut 16, 18 bosor lo, Lokhi pu lata chevoijoilo. Ke lasi anke non dak amunpi inut dolang, lapen adakvam asopi inut dolang, lata non anke non Nogong pon thudetlo pini amat. Pini ponsi anke hadak ta he son thak a-result nangklanglelo, oje un-elo. Je inut ke anke det-etlelo, pu ajat lo. Hala amunpi abang. Ke lasi anke non laphan anke hem anke chevan thubomlo. Ke lapensi anke non, non la sarpi sarbura atum aphan anke non Guwahati la keba long pon thubomlo. Non. Lasi la non anke ke.